Zordi, sa ka lor Citizenship Act ki mwa mo'nn mete, me lor nom boukou dimoun ki ena enn problem similer, sa finn pase divan bann ziz, savedir ziz Chan Kan Cheong ek ziz Balaghee. E seki nou fer aster la, la nou rant dan ka la mem. Parski nou fini travers sa stad kot ti dir, eski mo ena drwa met ka? Ka la, nou bizin rapel, nou met li apre ki gouvernman ti'nn pas enn lalwa, nou gagn 2 an aster la. Because 2022, la nou 2024. E dan sa lalwa la, mo ti pou zis kontan lir li pou rapel dimoun, on dirait, a ki pwin li enn lalwa grav ki nou, nou pe challenge. Nou pe dir li al kont Konstitision Moris. Mo pou lir li an angle avan e ler la an kreol. Li enn amannman, hein, dan Citizenship Act. Li dir the minister, e dan sa lalwa la, kan koz minister, pe koz minis linteryer, ki normalman dan Moris toultan li finn Premie Minis mem. He may, in his absolute discretion and without giving any reason, deprive any person of his citizenship of Mauritius if he has reliable information and is satisfied that it's in the interest of defence, public safety or public order. Me sa lalwa la, kan nou get li an kreol, ki li oule dir? Li oule dir Premie Minis, ninport ki Premie Minis, dan so diskresion prop a li, li tousel, e san fourni okenn rezon, li gagn drwa pou tir enn dimoun so sitwayennte Moris. Any person so sitwayennte Moris, si li ena linformasion ki li, li krwar reliable e li satisfe li, ki li dan lintere defans, bann zafer vag osi, hein, defans, public safety, sekirite piblik oubien lord piblik. Alor, sa lalwa la, ki nou pe dir li al ankont bann seksion dan Konstitision ki garanti dimoun bann drwa e ki dir bann lalwa, zot bizin, zot pa kapav an portafo avek Konstitision, parski Konstitision enn lalwa ki definir ki manier bann lezot lalwa kapav ete. Alor, zordi, ankor enn fwa, nou dan enn letap inportan kot nou soumet enn nouvo pli, enn nouvo, pa pli, lot mo, enn nouvo plint, swit a sa premie letap ki nou gagne, kot nou montre ki mo ena drwa pou met sa ka la. Dimoun pou rapel ki sa, wi, nou pou bouze la. Dimoun pou rapel ki depi, kouma dir, nou pa pou dibout isi lontan. Ankor 2 minit, 2 minit. 2 minit. 2 minit ek nou pou fini, hein. Seki nou bizin rapel ki sa lalwa la, kan nou pe dir li al kont Konstitision Moris, nou pe met enn ka ki pou afekte tou dimoun ki sirtou gagn sitwayennte atraver maryaz ek enn sitwayen Moris. Sa ki li konserne, e nou bien kontan ki nou ariv osi lwin, parski boukou dimoun ti dir nou pa pou gagn locus standi, mo pa pou gagn drwa met ka la. Finn gagn drwa, e aster la nou al delavan, nou pou revini dan 2 semenn exakteman, le 19 septam.